नमस्कार, मैं तादर चाचोंग आप सभी को Voice Now में स्वागत करते हैं। इस युग में निशी जनजाति की faith and culture लुप्त होने की कगार पर है और आज की तारीख में निशी जनजाति की faith and culture को पालन करने वाले केवल 30 प्रतिशत हैं। उन 30 प्रतिशत में से 10 प्रतिशत लोग निशी जनजाति की faith and culture की बचाव के लिए न्येदर नामलो का निर्माण करते हुए उनकी अपने पूजा पद्धति में विशेष परिवर्तन ला रहे हैं, ताकि वह लोग निशी जनजाति की आस्था और संस्कृति को बचाए रख सके। और इस निशी जनजाति की आस्था और संस्कृति की बचाव कार्य की एक साधना गीत आपके लिए प्रस्तुत करेंगे और इस आस्था और संस्कृति बचाव कार्य की अध्यक्ष डॉक्टर ताबा हेली की ओर से विशेष संदेश भी सुनेंगे। इन चीज़ों को प्रसारण करने से पहले हम आपको हमारे जीवन में प्रार्थना का महत्व और प्रार्थना की मूल उद्देश्य को भी बताते हैं। दर्शकों, प्रार्थना से बड़ा बल, विश्वास, प्रेरणा, आशा और सही मार्गदर्शन मिलता है। प्रार्थना करने से विश्वास होता है और मानवीय गुण जैसे दया, अहिंसा, ममता, परोपकार, सहनशीलता, सहयोग, सादगी, उच्च विचार आदि पैदा होते हैं, उनका विकास होते हैं। विपत्ति, निराश और संकट के समय प्रार्थना से बड़ा बल, आत्मविश्वास और शांति मिलती है। प्रार्थना का मूल उद्देश्य क्या है, इस पर भी हम आपको बताएंगे। प्रार्थना एक धार्मिक क्रिया है जो ब्रह्मांड से किसी महान शक्ति से संबंध जोड़ने की कोशिश करती है। प्रार्थना व्यक्तिगत हो सकती है और सामूहिक भी। इसमें शब्दों यानी कि मंत्र, गीत आदि का प्रयोग हो सकता है या प्रार्थना मौन भी हो सकते हैं। Mulenam hinjen yadone, mulenam hinjen yadone, oh, mulenam hinjen yadone. Ane nage nyitu moram mulam katamto. Ane nage muju hinjam mulam katamto. Anege kuru hadolo mulam lekito. Anege haji haralo mulam ho chunto. Anege kuru hadolo mulam lekito. Agulu hem doge boy, ane Sertukube, oh, mulan no atur tukube. Mulan no tan sertukube, oh, mulan no atur tukube. Toni gerule dagun lo. Tugura pingo. Doni gayule dagulo. Tugura pingo. Nijilo tamsir tukube. Nyegam lo lechir tukube. Ane nabe nyitu moram nulam katam to. Ane nabe nuju hinjam nulam metam to. Mulenam munjung yadune. Oh, mulenam munjung yadune. Mulenam munjung yadune. Oh, mulenam munjung yadune. Ane nabe nyitu moram nulam katam to. Ane nabe nuju hinjam nulam katam to. Ane nabe nyitu moram ngulam katam to. Ane nabe nuju hinjam ngulam katam to. Atarto Ane Donyi. Sol Ane Donyi aga tuku pui sam tanbo kanbo tulungam ngo haji loke, hara loke khumre dene. Otu chochi be ngo Dr. Taba Heli, pelo radbo Rang Yirkum Pul Nyedar Namlo homo dodu dane. Sol Nyishi Nyidung Ranung ge pui jikso ngage kapanamum, hempanamum, tapanamum ngo betam tismul mudo. Ngul ge Nyedar Namlo si haba lokam ngul mulu ge yejial dogu dagu kome. Si ngul ge Ane Donyi ni muji hinjir donya bo gabe opu pekinla, yole dakinla, dobung debe lamta katam ko lepung nge. Si ngul ge ato apa ge Nyishi Nyidung Ranung ge sinta geta ham tamsur honyi ko lepung nge. Si doma balokam hadi bo nyodilo Nyishi koge yeji alam ojumla, rekila, pulu hobume doma tado. Hoga alap tulu, ajin orom tulu, dantuk turi yami tulunga, ngule Nyedar Namlo lepu isam anyang ke kader tader la ngule do tuju. Ngul sol Nyedar Namlo sam 2001 anyo ngula marap nyerap paku ham melin henden la nyerap arap ka aja be tulungam aja ya be ngul aji hara loge ngul padune khumdune. Ngaga Nyedar Namlo Rang Yirkum Pole Nyedar Namlo paloge sol kada be ngul ga Nyedar Namlo si chemili nyikin anyi go ngula nyilmal dodo. Sol kada be ngul ga Nyedar Namlo nge chempli namung go ngul malin paku. Ho ngul ga Nyedar Namlo ngula nyilmal dodo bitir benya be mele mele ngam ngo humle jigine. Ane Donyi ga atare, Ane Donyi ga anyange sirsonge hutonge derike mele lagbe doba jine kal sol kalso ngo humle jigine. Atarto Ane Donyi, Turiato Ane Donyi, Ringyato Ane Donyi. बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर ताबा हेली। आप और आने दोनी की सभी साधकों, आप सभी लोग निशी जनजाति की नेक और सर्वश्रेष्ठ कार्य पर निरंतर लगे रहें। इसी के साथ आप सभी से विदा चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।